Me kambura kutja mu ri nawa moruveze ndu tu ri mo ndwi rouzeu. Tjiri tu ri mouzeu, tu ri motjikamba tjouzeu woCovid, ndji mai toora ovandu vetu mbu twa suvera. Ndino ndi me vanga okutara koruhoze nozonḓiro zoCovid kutja vi, ze eta ombameno ndja sana pi momuinyo wovandu, ovo mbe ri kouye noho. Ombangu ndji ri po pokati koruhoze, ndji matu tja ongrifa, yoCovid nozonḓiro komurungu woCovid, ongo kutja vi, rutengatenga ko undjire ko kutja omundu me kwesa. Omundu auhe aa i koviungura, poo aa i koskole, poo aa ungura oviṋa mbi ma ungura, okuzira mbo o kazuu kutja Marcela ke ri nawa, poo wa vera, o kara nomaundjiro rumwe, poo o ha undjire ko kutja omundu ngo me kwesa. Nambano oCovid otjiṋa tji mai tjiti, kai na kuyandjera oruveze ndo kutja u kare moruhoze, poo u kare mokuhuhumiṋa omundu woye ngwa vere, mena kutja vi, otji wa utu okuzuva onḓiro ndji, muhuka pe keya onḓiro yarwe, ove ngunda u ri moruhoze ronḓiro ndjo ondenga rumwe ndji wa zuu. Tu ri mouzeu, nu noho ouzeu mbu ri po, mbu tu na wo mbwi, eṱe oveni matu yenene okurihuhumiṋa, nu noho matu yenene okuriyama, mena rokutja vi, tu noviṋa ovingi mbi twa raerwa kutja vi, matu sokuungurisa, okurikoha omake, okupwena oviṋa ovipyu, okutjita vi, okurikanga, oviṋa avihe mbi matu yenene okuungura. Otjiṋa tji matji hakahana okutoora ominyo vyovandu koumune mbwandje, arikana, tu nondira yokuyenda konamiti, kutja vi, katu kamunika oCovid rumwe tji mo munu kutja u notjindjumba uriri. Nu noho, ii, me zuu, mena kutja vi, na ami noho rumwe me tira okuyenda kozohospital, tji mba utu okuyamba kutja, at, mbwae, andae mba kara momutetu, mape ya rumwe e vere. Onawa, it's valid, onawa okukara nomeripura ngo, posi ya tji mo tjiwa kutja vi, hi kara nai poo hi na kuyenena, tji mo yenene okuyenda kozonganga, mena potuingi kape na zombete mozohospital, mo yenene okupewa omiti, poo ozoantibiotika, poo okuraerwa kutja vi, keripange vi. Arikana sekama u keripange. Nambano ozonḓiro zoCovid, otjiṋa tji tji ri po otjizeu, ove u kara mombameno, u kara momburuma yokuuruma nokutira kutja vi, mbwae, Marcela tja ṱu nonguze okutja mu eṱe pe nouzeu mbwe ya uriri. Nambano ona ndjo, mena kutja vi, ostress poo ombameno ndji mo hupu mo eyuva arihe ndi mo penduka, ona ndjo mai kaeta omitjise kove otjomundu noho. Omitjise vya sana pi? Mavi eta kutja vi, nandarire o ha sekama okuyenda mokuti. Mena rokutja vi, handje pehuri ope kara mombameno uriri. Mape ya rumwe o utu okupita ozomburu momurungu, mena kutja vi, orutu ru sokupitisa ombameno ndji moviṋa karive, poo moviṋenge tjiva mbi ri pekepeke. Tjarwe rumwe ko na kurara, wa utu okurukutura, wa utu okuyenderwa omundu ngwi, mena kutja vi, handje ove ngunda omundu ngwi kwa kara moruhoze rokuvirikiza, handje pe keya ozonḓiro zarwe poo ouzeu warwe. Okutja otjiṋa tji me vanga okutwa po poo okumupa uriri ndino ndi okokutja vi, omundu auhe wa pewa oruveze rwe okuhupa. Nu omundu u kwatwa ndino ndi, kombunda yozombura mbari, ndatu rumwe a ṱu, mara otjiṋa tji mo sokuripura, tji mo sokuzemburuka na ingo omundu ngwi otjo kutja vi, hapo Marcela tja ri momuinyo wandje, we ndji pa ovikwaye momuinyo mbi me twaerere? Ii, omundu tja ṱu ndino ndi, u ihamwa, u fula kutja vi, tjiri tjiri pe nokarupa kandje ku ka kapakwa pe nomundu ngo, hi nee kasuvera omundu warwe tjimuna ye, hi nee kara nepanga tjimuna ye. Posi ya monao noho, omundu ngo u noviṋa mbye ku pa, poo omaronga nge ku pa, ove mo yenene okutwaerera, poo okukahonga momundu ngwarwe. Me tja vi nao? Katu tje rumwe o kara pe na ami ngu mbi ri Marcela. Marcela rumwe e ku honga kutja vi, katu sere okulata, tji wa lata mo munika navi kovandu, poo tji wa lata tjinene, ovandu mave munu kutja vi, ko na ndengero na wo. Poo okuyatata, mo sokuyatata nai, tji mo kangura, mo sokukangura nai, ongandjo i kangurwa nai, oviṋa mbyo ombi mo sokuzemburuka momundu ngo. Kutja omundu ngwi nangwari ondando ye ya ri okuyekundjivatera mba nai, mba nai, mba, poo kundjitapera ozoCV zandje tji me hepa otjiṋa, poo etemba ku ye. Nambano tje he ri po hapo omuini, nambano me yenene okuriyama vi, me yenene okuriura vi, mena kutja vi omundu ngo eweye okuyekukupa oviṋa mbyo uriri, tja mba me ku esa, ama tjiwa kutja vi we ndji pa imbi na imbi. Nambano oruhoze rumwe ko zuvire po, u kazuva kombunda, mena kutja vi handje wa uruma, mo fula navi, mo riri momuinyo kutja vi mbwae, hi na mba ri noruveze ohenuha ku na omundu ngwi, poo ndwa yenene ku na omundu ngwi, omundu ngwi hi na mbe mu raerere kutja mbe mu suvera poo mbi mu varira momuinyo wandje. Okutja omeripura nga onge kaeta okufula navi tjinene kombanda indi. Rumwe omundu tji wa hungu orure, mena kutja vi omundu u mu muna ovirikiza, o kara nomahungi, posi ya rihonga okurizuvisa kutja vi omundu auhe me ya nu me ku esa. Nu noho tji omundu tja hakahana okuṱa, riyandjera okufula navi. Tji mo yenene okurira, rira, tji mo yenene okuyenda mokuti u kahaame, kahaame, u rire, u pitise omazenge poo oruhoze ndwi momuinyo. Posi ya oruhoze noho kape tja vi tji wa riri ndino ndi muhuka wa veruka poo wa kara uriri. Omundu noho me keya mo meripura, nandae komundu wozombura mbari etja mbwae, omundu wandje nandaku pe ri nai, mo munu. Nu posi ya mena rokutja tu ri mouzeu poo movita vyoCovid, ozonḓiro maze ya nai, okurizuvisa kutja vi omundu ngwi otjikwaye tje ndji honga momuinyo, poo tje ndji pa tji me twaerere kutja mbi hupe. Orondu tji u hi na kurizuvisa, tji mo kara mo mara uriri, mena kutja vi u ri moruhoze, omutjise mbwo tji we keya, nu mau ku vaza mo mara, nu noho mape ya ove o hakahana okuza po. Okutja arikanee, ovandu avehe ovanahepero, oove omunahepero, ngunda u ri moruhoze nao, omundu auhe ngu ri ko u ku hepa. Kutja indjo kutja vi nandaku nai wa tono ongoze, nandaku we ndji korisa, poo nandaku nai u ri mba ma yoro, poo nandaku nai mo munu, omundu auhe u nonḓengu. Okutja arikanee, ngatu riyame. Ii, tu ri moruhoze, tu ri motjiraro, tu ri mo, tjiri, tjiri, nu kari kuta toho ehi ndi. Posi ya arikana, arikana, paha kutja vi onḓengu yandje momuinyo mbwi oyaye, onḓengu yomundu ngo ku ami ya ri otjikwaye, nu we ndji honga otjikwaye. Nu noho tji u kambura mu Mukuru, kumba, tji u kambura mo vaṱi, me hee, kambura mo vaṱi woye, posi ya o rihahiza, o riyarura ombunda, mena rokutja vi u novanatje, poo u novasya, poo u novanatje vovaṱena kwoye mbe ri po mave hepa ove. Kutja pu tu ri mba tu ri momburuma yoCovid, ritjinda nawa, tjevera omazeva arikana, posi ya zemburuka kutja vi omundu ngo ngwe ku esa ngwi, we ku pa omazeva yeṋe, kutja u twaerere u kahonge movanatje mbe ri ongondoroka na ove poo omapanga woye. Make meaning of their life. O riesa kutja vi muhuka tu ke ku pake noho, oove omunahepero, arikana, arikana. Ngatu kongorere omazeva, ngatu risuvere, ngatu tone ozongoze kovakwetu. Tji mo yenene okutona ozovideo call, tona, posi ya omundu auhe u hepwa, na ove ngu mo puratene oove omunahepero. Arikana, arikana, sekama, pwena, riyama, pita pendje, mara o riesa o vazewa awa rara movirare, oCovid tji mai keku vaza rumwe handje ko na katiṋa kene okuyekuyama. Okutja uharee nawa, tonasaneye ozongoze, tji mo yenene okuningira ondjesiro, ningira ondjesiro komundu ngwa ihamisa, posi ya pahasanee, pahasanee, tu ri mouzeu, arikanee. Pe ri nawa, matu hakaene rukwao, omunahepero wazu.